Pe silih. Jadi aku pe memang lot ngo kubettoh cituk. Di cituk pe ningen, istilahna, aku ngo ro pedoman, ni empung nai ngo kubegeken tuturin i. Jadi sen kuturiken le cituk silih, aku sebagai perkenalan lebbe, asa ibettoh akka orang tuata, si ndaoh dekket si njolmit. Jadi aku gerarku Jamitton Lembeng. Jadi sibagendari umurku nggo 57 tahun. Memang muda deng aku, en ati pengalamanku lot ma ngo si cituk masalah budaya en silihku. Jadi keluarga i sapo, berru Bancin ngo istri. Jadi dukak sinipupus kami, imo lima kalak. Lima kalak mo dukakta silih. Enggo bagendari lot ngo deba perguruan tinggi, deba mengeranto. Jadi imo sebagai perkenalan bai ndene, manang pe banta karina, sebagai aku ikusoi partuanta en lako mengkuso pengalaman-pengalaman, barang pe tah kade pe kuso-kusona nan, tah tentang dike. Jadi imo sebagai pengalaman le kuturiken sebagai riwayat, istilahna silsilah keluarga marga Lembeng, terlebih kami Tanjung Rahu en. Jadi imo lebbe silih sebagai perkenalanku taba kene silihku. Mula tadingta silih, mula situhunna mula posongku i Tanjung Rahu en ngo. Ati mula tading situhunna aku meddem i Sukarame ngo. Ati usaha isen ngo karina silihku. Bisa setiap ari ngo aku mi Tanjung Rahu en. Terus ate mo. Kira-kira kade ngo marang pe sinibettoh ndene, marang pe siboina imainken kene alat-alat musik Pakpak partuana i? Lot ma ngo silihku, imo nderrang ni, lot kuidah nderrang ni ijejamak ni empung nami Tanjung Rahu en tah piga-piga taun si enggo lewat. Kuakap en ndekkah ni ngo ndekkah en. Istilahna, aku situhunna oda deng ngo soh ki nderrang ni kajingku misi, ati pot aku membettoh. Jadi aku berupaya ngo aku, aku mengkusoken empungki, asa kubettoh katengku. Jadi imo istilahna tentang lobat en. Jadi imo asa merpala-pala aku, tah kune cituk buena, kubettoh ngo cituk-cituk turi-turinna silihku. Tah pas nan tah oda, bas sinituriken empung i, imo nan kuturiken, asa ibettoh kene silihku. Kira-kira, ise mo kira-kira simenuriken i mendahi kene? Molo masalah turi-turin terjadina lobat en, mula arnia, setabil aku mendahi empung arnia, empung Pacuheang. Imo nderrang ni tuturin ibaing, masalah tuturin lobat. Jadi peduakensa, kerna enggo lot lobat i, kerna empungku, si kanakku nai, enggo lot ibettoh cituk-cituk nderrang ni, isi ma aku mengkuso-kuso, lako-lako naing merlobat. Istilahna susah payah kuakap silihku. Menjemak lobat i poda berre. Menumpul i poda berre. Jadi aku terpikir, ah, bakune nola kaduan katengki, merpala-pala aku silihku, lako memuat lobat i asa bakune asa kubettoh. I ngo si naku buat bagendari asa maksudku ulang kita lupa, ulang ise kin najolo, tuturin sinikubettoh, i ngo tong kuturiken bagendari silihku. Berarti na pasti ia perjolo ndai empung Pacuheang. Pacuheang, lambereng nai ti? Ue masalah tuturin ni. Tuturin, masalah tuturin terjadina, bakune jadina lobat i najolo. Ue. Kira bakune mo turi-turinna kira-kira awalna kira-kira partuana nai tentang lobat ndai? Mula tuturinna tentang lobat i idokken nderrang ni nang. Memang aku agak-agak kurang-kurang percaya ngo situhunna. Ti kurang-kurang percaya pe aku yakin aku percaya. Bakune mo nina? Mula najolo kempu, oda ngo lot ende-ende. Oh, bagi nola ngo ti pung? Ue. Bagi pung aloina. Bagi kade ngo? Nangen. Oh, bagi. Ue. Ni nangen i bakune ngo endena? Oda lot ende-ende. Mula najolo istilahna. Mula nibettoh, ia pe merempung deng ma ngo nina. Oda deng ma ngo ia ahlina deng kin ma najolo. Ibege ma ngo nina ni orang tuana ma. Nina suil-suil i najolo. Oh, suil-suil i bakune? I tabettoh ngo bagendari suil-suil i kan oda lot punca ni ende ni. Mersuil-suil kita bagi tengah dalan bakune palang poling, oda lot idike endena i. Nangen ngo sa, nangen i hayalen. Hayalen i oda menuntu barang idike kita. Oda sibettoh barang bakune makna nangen i. Imo idokken suil-suil i angan-angan, angan-angan sambil bisa idokken angan-angan. Ni terjadi mo bagi. Mula si najolo mbue ngo kalak, masa-masa najolo oda deng istilahna nina empung i memenuhi agama. Istilahna najolo merjuma mi juma, mi rambah ngo karina jelma i. Istilahna asa terjadi lobat i kerna si najolo oda jelma pantas mahan lobat i, nda. Jelma-jelma kurang-kurang pantas ningen mo istilahna, ati jelma-jelma bakune mo nakudokken, istilahna ia kurang bijaksana ningen mo istilahna, ati lot pengalamenna. Di kade mo tedeh cilongamenna i, nderrang muro-muro ia i tembak-tembak i. Di masa-masa najolo muro-muro perik i, ibahan mo nggala page. Bagi merpit-merpit ia. Ni nggala page pe lot ngo tah piga macam ibahan en, oda suman lot ipustak, lot bakune. Ni terakhir mo. Ibaing mo nggala page ndai bagi, iari nola cituk pit i asa mersora ni, iruangi ma mo empat biji ruangna. Ibaing bagi sora perik, tililit, tililit, tililit. Bagi mo sorana. Imo ibaing pit ndai sinambut terus sosot. Jadi bagi bakune nola, mula kubahan nola buluh bakune ndia. Katena bagi, bisa terjadi mo buluh. Buluh ndai kin pe oda pella lo bukur, asa lot sambing mo ibaing. Dungdungna lama kelamaan i apana lot, apana roh bana pemikiren, ibaing mo buluh i kira-kira mula najolo sijengkal tula ngo sena gedangna. Bisa buluhna pe ketek-ketek ngo. Mula jengkal tula, kira ke mo jengkal tula. Imo lobat najolo, bagen mo pas potongenna. Mula lobat najolo bagen mo ia potongenna, joppok mo ia. Janah pe, ibaing pe joppok, oda ise betul-betul ndenden i. Cuman ndenden i nangen ma ngo tong. Oda kita bagi sibagendari lot ndendeta. Nangen i oda termumbuku masa persorangen. Jadi imo si ni kubegeken turiken empung, lot pe bagendari en sebagai contoh ngo en, oda ni mupas bagen, ati bagen mo bentukna, mula lobat i ibahan empung kuidah. Si enggo laus perjolo, enggo sanga kutengen lobatni, mula lobat i lima ngo ruangna, ati lot i podi sadana ruangna. Imi kin tujuanni, memang lot ngo tujuanni. Mula kita sibagendari, sam-sam sambing ngo lima. En mo bagen mo lima sambing, i podi nda lot en. Imo mula sibagendari. Imo bedana ia. Mula si najolo bagen mo pas. Bagen mo pas ia. En mo si najolo, en mo kita sibagendari. Nai kita sibagendari enggo boi sipersada mi ndende en. Memang en pe boi ngo tong ndende. Si najolo nda lot ndende, nangen ngo. Boi ma ngo kubaing en mo sora ndende, boi ma ngo nangen. Bakune nangen siperjolo ia, boi ma ngo kusumpulen jadi nangen ia. Jadi bagi mo lebbe sebagai perkenalen lobat en taba kita karina, nang pe ndai kene silih. Jadi kuakap tah lot deng naing perlu naing kuso ndene, asa kuso silih, asa tah boi pe kujawab, asa kujawab pe silih. Bias ape, perjolo lebbe ia, lubangna ndai, molo si najolo, lot i podi. Lot i podi. Ya. Baru i terruh, berbuku, berbuku lobat. Berbuku. Kira-kira kade ngo pengertianni, pertanda ni bukuna ndai? En mo kita sibagendari kurang paham, memang ape kurang paham maksudna asa ibaing terbuku. Asa kuakap imo pana siperjolo, oda pella sibettoh maksudna asa merbuku buluh lobat ni, asa da kuakap mula kisimak sibagendari nola, patut mo tuhu asa merbuku i podi i terruh kate, dak terbuku bain sorana, sora lobat i. Ni sinipodi pe lot ma ngo mula mernangen sipake ngo sinipodi. Mula nangen, mula ndende oda tapake, ndende kita sibagendari, oda terpake ne sinipodi. Ma padahal enem ngo ruangna en. Padahal mula kita sibagendari, lima ngo tapake, mula najolo ipake enemna i. Imo ati mula nangen ipake kalak i mo najolo sinipodi en. Imo dah ke mula lobat en. Filosofina bagi ni ia, asa idokken pe ia lobat terbuku mo sorana, asa merbuku i terruh. Isa menumpul kita i babona laus mi terruh. Mula sibagendari, pucukna laus mi terruh. Mula sulim i. Imo bedana ia. Mula lobat benana nai mi terruh. Kena cinggalung nai. Bagi nge asa merbuku ia terruh. Imo ma tentang mi lobat i. Oke, bias ape pertanyaan ni? Jadi, tersenget mo mi ulan-ulan marang pe kerja-kerja i adat Pakpak. Kira-kira bakune ngo ibettoh silih pemanfaaten en, tah lot ngo rupani bagi igunaken ia untuk hal-hal na sakral kira bagi? Memang lot ngo tuhuna silih. Jadi aku pe kurang pas pahamna, cuma sora lobat i, sora nangen nge ia, mula kubege tuturi ni empung, boi nina mendilo i tendi. Imo sora lobat i, mula aslina sora lobat ia mernangen ngo tong. Jadi kene mo silihku, tah kucuba pe dok ndene nangen ni, asa kusumpul ia, ni nangen ni mengido mengeleng tendi nge. Lako peselukken kalak. Lako peselukken mo kalak. Imo isumpul lobat i, simo ia mengeleng tendi. Asa lot kesuksuken kalak i. Mi sidebanna, mi ulan-ulan sideban, lot deng kira-kira pemanfaaten en, kudokken mo lebbe sipatna tunggal ia, pellin i kessa ipersora. Mula kemanfaatenna memang situlna mbue ngo. Ati mula sinajolo dahke. Kerna bendeng kita noda miyakini agama, mbue ngo situlna en. Pengelakonen noda mende. Jadi kita jaman bagendari mengkadeta ne. Simendena mo siekutken. Oda pella sibagahken i barang miki tujuanna i, bas simendena mo siekutken. Jadi imo pengidonku kita sibagendari. Janah lobat en pe dahke, istilahna mula sinajolo, oda sembarangan mahan en. Ue, oda sabagi ningku, nggeut ngo sipata lot tellu ari saputus bahanen. Lako mahan en. Janah paling kade, paling sakral kelon mahan lobat en, lot ngo bulung-bulung serambar dahke silihku. Tah lot biding durunti, mahan ukur-ukurnen oda asal bulung-bulung, oda asal tinali. Oh, lot ngo sakralnen. Asa oda pe kita sibagendari sibahan, kerna ngo mersakral, ngo lot mujizat bulung-bulung i tatengen istilahna, naing pakeen ukur-ukurnen, imo tapakkade, jadi mujizat mo lobat en. Jadi asa kubagahken dahke jelas, mula ndong dahke angin, mula dekkah ari dahko najolo, kerna mbelang ngo rih dahko i tengah-tengah jumanta, biding durunta, ndong angin i, lot sada-sada dahko meap-eap ia. Imo ibuat empung najolo mahan ukur-ukurna. Lot ia asa ndong angin i, oda kade pe oda kumortik ndong angin i, lot ati tu lot sada kalak meap-eap. Imo ibuat i, ngo lot pengian i. Simeap-eap i. Imo tabuat mengukur-ukurna. Bari imo tapakkade mengukur-ukurna, oda ne pe bakune tabagen, en ngo mujizatnen lobat en ngo lot. Ngo lot pengian nen, ningun mo. Istilahna, en pe lobat en tasumpul pe, ngo lot maknanen, janah ngo yakin kaltu, en terbuku sorana, dak kumurang pemege kaltu. Terbuku i, dak kurang deng iakap, kurang deng, imo pengelako lobat en. Saya begitu merasa kurang deng iakap. Kurang deng iakap, kira bagi mo ti. Ue, kira-kira, kerna terbuku sorana ne. Imo maksudna terbuku nda ti? Ue, imo maksudna terbuku nda. Oh, bagi mo ti. Ue. Jadi bagen, mula najolo ia, baing nangen i dahke pakken, tong ngo merpakke sinipodi. Isa mula lobat najolo, ennem ngo situlna ruangna. Oh, lima i jolo, sada i podi. Imo mula sinajolo. Ati ipakke untuk mernangen ngo sai. Oda lot ndende kin najolo deng. Nangen i mo ipakke. Ni mula sibagendari, kerna ngo oda lot, oda ne terpakke nangen i, gabena lagu-lagu kita sibagendari nola sipakke, gabe oda ne lot terbaing i podi ruangna i. Janah kaltu pe kurang ma mengantusi makke. Oda mernangen, oda terpakke. Iba bagendari sa tetap ia sibagendari ruangna lima i jolo. Imo bedana lobat siperjolo dekket lobat sibagendari. Ue, mula lobat siperjolo, lima i jolo, sada i podi. Ni sinipodi kekambal mo menutup i. Mernangen ipakke ma mi. Lot ma ngo waktu-waktu ni terpakke nangen i, mesora sinipodi. Imo ia mula tentang perbedaan siperjolo lobat dekket sibagendari lobat. Baru tersenget mo kita mi penempul. Oh, penempul nola ti. Ue, jadi mula kuidah kami, lot ma ngo kuidah perbedaan-perbedaan bage penempul sibagendari dekket siperjolo ningen mo, kira-kira, bakune kira-kira letak jari-jarina kira bagi mo kira karehna partua nami? Oh, mula siperjolo mula ke sibuat penumpulna tong bagi. Mula siperjolo ia, mula siperjolo itutup le karina lebben. Siennem ruang en. Mula sibagendari, ibabo tellu itutup. Pembukanna ia, lako pengeragamenken. Jadi kuakap sa lebih jelas ia, kusumpul le situk nangen siperjolo i. Asa imo nangenna, nangen i, oda lot lagu i barang bakune tujuanna, ati cuma dok sini kukusoken si pande perjolo, nina imo ibokken nangenna lako mengido tendi, asa boi lako tah pesellukken pe ia, asa boi nina mengeranai. Imo nangenna, sa kuakap kubaing ude cituk, sini kubettohku, sa kusumpul mo ia nangen perlobat si najolo. Jadi kuakap simulai mo ati. Imo ia. Imo nangenna ia. Meraleng tendi lako pesellukken empungta si perjolo apana, bagi mo nina nangenna. Mula si bagendari nola lobat en, nggo terjadi ia, termasuk bakune mula kudokken. Nggo boi si peragamken ia mi jaman si bagendari. I pe pellumangku tasumpul i, nggo salo perbedaanna ia. Mula si bagendari ia, bagen mi ia. Imo ia, imo bedana ia. En ngo ende-enden, tandai kade pe ia, lot ngo ende-enden i. Berbeda mi nangen ndai. Oh, bagi mi ia sini kubettohna. Jadi lias ate mo partua nami, ibagasen informasi ndene, pengajari ndene. Lot ngo piga-piga macam kira-kira alat musik tiup si lotna i Pakpak en sini bettoh ndene? Jadi pertama ia, sini banta kita aslina, kita Pakpak en ngo lobat aslina, asli lobat Pakpak. En mo gerarna lobat, ruangna lima i jolo sada i podi. Imo ia lobat asli Pakpak. Jadi peduakensa ia, lot ma ngen sulim. Mula sulim en mbue ngo kalak bettoh-bettohen en. Sulim Tebba pe lot ma ngen, sulim Padang pe lot ma ngen. En mo gerarna sulim. Jadi petellukensa ia, lot ma ngen sordam. Bagen mo bentukna, empat ma ngo tong ruangna, ati nggedang ia. Imo mula sordam ia. Jadi peempatken ia, taratoa. Taratoa en serupa ngo situhuna, ukurna en mi sulim. Ati taratoa menumpul ia lot sumbungna i babo nai. Sinai ngo kita menumpul, oda bage sulim tabaing gabe menumpul sulim bagen, oda, mula taratoa en menumpul sinai ngo sumpul, menumpul. Bagi ngo menumpul mula taratoa. I pe kita Pakpak en pe mbue ma ngo kita bettoh-bettohen i. Najolo ma ngo tong bettoh-bettohen i ma. Jadi bagi mi ia sini kubettohna, perbeda-bedanna sulim, taratoa, lobat dekket sordam. Imo sini kubettohna, imo si enggo nung kubahan, kubettoh ngo cituk-cituk menumpul i. Imo si ibuat kan buluh nai ningen mo. Oh, kan buluh nai. Berbeda dengan ma ngo ianan bage sarune ningen, oh, berbeda ngo kayu. Ma ngo i. Nah. Oke, jadi bagi mo sini kubettohna silih, taloh deng kiakap kene. Ya, lias ate mo. Kira-kira menurut silih, kade ngo harapen-harapen nde mi akka generasi muda tentang alat-alat musik Pakpak en? Jadi mo silih, enda ke ngo terkesan nola kuakap. Memang en nggo ndekkah kuniatken en. Bekku rindia kami Pakpak en katengku ngo. Nang roh ke, enda ke menteger kuakap penurunku. Tah piga-piga kali pe kudokken ndai semeniarta, pakumpulken kele ahli-ahli kade, asa isi mo ipersada kaduan seni-seni budaya en. Ise na boi kan dike nai jurusenna kan dike, pepulung kele be, asa ipadukun. I ngo nderrang nina niatku. Kade katengku pe, kita si bagendari, terlebih ndai kene silih perpanjangen tanganku. Ba kene mo pesakatken pesan en, asa pupuk kene mo seni budaya Pakpak en, asa ulang tading kita, sesue mi ahli-ahlina, ba diloi ke giam sikali, asa isi kami merumbuk, ba mersikusoen kami isi, ulang berantaken nan kami perjehe dekket perjulu, sesue mi tuturinna ia, tah bakune pe tuturin i jehe kuakui kami ngo i julu en i, tah bakune pe tuturin perjulu en, ba iakui perjehe ma numu i. Imo pengidonku ba kembangken kene mi, ba diloi ke giam sikali barang tah dadari waktu Pakpak Bharat en ulang tahun, asa merdiskusi kita dekket akka senior-senior i Pakpak Bharat. Imo kuakap pesanku ndai pemerentah dekket taba perpanjang tanganku taba ke silihku. Lias ate silih.